Bekkunore ADFM ottun aro ekbarotte patturu turu. Ecche video gan emon ekko issue, social evil sombonde, mane somajot emon ekkan huriti sanskar bojong hajjek ino bisoy. Songsaranot juge juge jokke sokke ami sebong, majon manye gorib manyore ferei hana, powerful dhoni manye, shokti agede manye weaker, jiun bol nei, niroj goribpunore ferei hana, suji hana, exploit gorana, duk lagana, ei jinissen prai juge juge dega jai. Iben emon ekkan jogonyo oporad, kingore hora jinis, ekkore mane poncho banijjor moddheyo manyore ferei hana, suji hana, exploit gorana, ini bada hocche Bhogoban Samma Sambuddho poncho banijjor moddhe mije lage. Ama somajot do hono iye dega jai. Napoleon ne ekkan monor gom lage para ekkan hoda hoye. Se hodagan olode, "The world suffers a lot not because the violence of bad people, but because of the silence of the good people," hoyede. Napoleon ekkan hoda hoyede. Pittimin bile oto hottot suffer gorede, dukko bhog gorede, jontrona bhog gorede. Bana bana je bojong manuchunor darai, tara violence, hingse, tarar oggenor darai, tarar oggen iyer darai noi. Borong sigunor darayo, jiune gom manuj, bekkani denei de, hobar ekkan shokti denei de, goribar ekkan shokti denei de, bujine bujiyo olor guri tan, mor do hissu noi, je jare hebo hok, je jare mari felebo porok, je jare sibibo sibok, toda sibi dibo dibok. Mui bajile oye, ei dhoronor gom manuchune silence guri tan de. Igunor darai nahi bej songsaran suffer gore, dukko bhog gore, thik siyanye mui dekkong. Hodagan olode juge juge manyore gorib, dukki, besahara, dugi, weak, mane shoktihin manyore, boloban manye, powerful manye, dhon dolode somriddhisali agonde manuchune, ferei hana, suji hana, exploit gorana, igunore misuse gorine guri, mane iye gorana, advantage lona, ei jinissen juge juge hajor. Mui ecche iben hitte hobar sangotte horboni. ADFM ot amar Mizoramot bekkuno dangor hiyongan Bhogoban Buddho Dhormo Songho ashirbade aro dayok dayikar soddai do ami baner. Idu onek labour ham goron de. Sot sot hajar hajar volunteers do hamot ejon, hamot dagili bekkunore patturu turu. Ta sarao do je permanent tenga dinei di skills jiunor ham gorana obbes age, se dhoronor manuj ami gabur loi pei idu ham goron de. Onekko dugi manuj jogali honde ai idu, jogali ham goronde ai, din hajire guriye. Daily 500 tenga ham goron, mistiri gun do 800 tenga ai dokke gurinei. Daily atto, 10-o, 10-11 bo manuj ham goron ama sidu. Hodo somoi bodola jan sigun, ekko manuj 15 din gollegi, hoito 1 mas gollegi, gorot ekkan ham somosse dega dilo, aro gelle oi enni otte otte. Onek manuj odol bodol oi tan, onek manje e jabot ham gollegi gorodon. Se motte motte onek manuj dega pange mui. Hoda hode hode sokke monor hodani hobolo uribo, hono ekkan udibo. Hi ekkan hoda nigili ejede, bhante mui pholona diye daittun ejo edukku tenga pa. Hiya, jogali ham gocchong hoide, hodok bolon olo? 1 bojor olo, 2 bojor olo, 3 bojor olo, 5 bojor olo, 7 bojor olo. Omugo building anot, omugo contract peyede building anot, iyanye gurinei guri. Edok din ham gocchong, edok hajar tenga pang, edok sapta ham gocchong, hintu tenga un no de more, goribbune honde ai. Sini suninei suni monanit eto pire lage. Te bejara dugi manuj tara, hono ektal agede manuj senne noi, senne manjo do 1-2 hajar tenga, 2-3 hajar tenga ba 5 hajar tenga geleyo je hissu noi. Tara lak tenga beton peye ba ham eye, sagori bagori age. Igun do gecche hono rokom ham guri guri iye gurinei din hadande manuj. Igunore je suji hebaronde ek dagi manuj, senne dega jaide. Sele ole somajot hoyekko manuj agonde ai, ama Homola Nogor area-t, hoito onyo iyede thebak, iyanyo guri. Somajot ene ole ibe gari bari, building ba ei dhoronor ghor giritti. Hintu ju pele je manuj pere han, je suji han, hottoman je ekkan oporad gotton hobor nw pang. Mui pijer goronge, a tui je edok bulon hoi bojor olo, hiye 2 bojor, hiye 3 bojor, hiye 5 bojor olo, 7 bojor olo, sariyo dong bhante parot. A tui nw magocchoi, na hono dangor manuj, se dhoronor iye manuj ham bej tai, office-o adale ba ei dhoronor ham tai ni na puri pelan de udinei. Nw magocchoi tui, mui sannye guri pijer gorong. Ah, bhante, atte atte hoibar mor ham nw gurinei guri tengaun maga jang, tara idu jang, bacche te jangoi. Ecche 200 di, helle 300 di, aro 15 din pore aro magilunggoi, te hoye 1 sapta pore ej, te 1 sapta pore aro ekbar nijo haman toirineri gelung, dilode 600 tenga, 300 tenga, 500 tenga, 1000, Hudi hudi iyan guri dede de, mor ikko birokti feel oye, sindi gele hamo noi, borong ekdin aro mui gabur guri parongge, somoyan nosto oi, tenga uno no pangoi, ei dhoronor gurinei se hoda hon. Mane, ei hudi hudi don seni otte otte jeredi no dona. Hiyot 3000, hiyot 5000. Majon manjotte 5000 tenga, 3000 tenga ba 1500, 1000 tenga. Ei sadharon oi pare, tara dene batte onek kisu sigon sagon jinis kini neyo 4-5 hajar tenga jar. Ekko gorib manuj ei dhoronor goromot ta ji hosto gurinei guri 500 tenga pai. Tatte 500 tenga, 1000-bo tenga, ektal mulloban ar ektal valuable. Se jagat se manucchunottun sedokke gurinei tenga poije suji hei dena, pere hei dena, hotto manje oporat. Poncho banijjor moddhe porani, poran bola bebar no gorana, modo bebsa no gorana, bijo bebsa no gorana, hatiyaro bebsa no gorana, social mane ei dhoronor human, ei dhoronor manuj exploit no gorana, suji no hana, pere no hana, Buddho mana gocche. Ini goille hi oi manuj? Jodio hoito ei dhoronor hamani mention gocchonge, business ani goille suge suge aram gurine lakh lakh tenga ejon. Hintu to pocketot ala jala tenga ejon ai. Hintu manjo gorot hi or? Agun lage dor tu, hoto mod hene, ganja hene, drug hene, poran bebsa, bijo bebsa, hatiyaro bebsa, hoto kisu manuj suji hana, manjore parong bili no parong gurine, pere hana, ei dhoronor gurine manjo jibonot ektal agun bajei de para oi. Senotte ennye business guriye manuj norokot porondoi, Bhogoban Buddho hoye opayot porondoi. Te se gorib dukke manuchchune jemon hon, mui polonattun, dogonattun, omonattun idukko tenga pan, ennye tenga pan. Je poranan je hoto puri udi, Bhogoban, edokke goromot, Homolanogoro dokke area-t edokke goromot. Ennye rod heye, hosto heye, manye tenga haman. Se jagat majon manyor 5000 tenga, 7000 tenga, atto 10,000 tenga ba 4-5 hajar tenga ene hindi pelan onek manye. Sei goribbuno tengagun no debade, hene hene adot udi, hene hene pere hebar. Mone mone bappong, obo to majonnyere mui phone guri di. Moi dubile dokke dokke ekko gorib labour ecche, toi dubile 2 bojor agedi da tui contract-o ham gocchocche, ba hi tui building tullocche, ba iyanye gocchocche, idukko tenga bile pai. Gorib manuj, te do banne tanne iyanye dukke manuj. Mone mone bappong phone guri dim. Te aro babilunge obo sitturo do hingiri jebo, sitturo do no je. Tobuyo ekkan video record gurim mui. Hono ei message-chan hono se munucchor uno idu manjor hadot poranot lungiboi nai. Senotte ei video-gan jara jara sor ekka appeal gurim mui doye gurinei. Ei video-gan jedok pare, jedok pare bar bar, bar bar, bar bar share guribade. पत्थर दिल की आदमी, je munucchunor monot softness, norom jinissan nei. Pattor bola konkor meye doine manuj. Iguno idu lungi nei oi ei message-ani. Hono ekkena tara monani goli jai ni, hono ekka iye hoi ni. Onek manuj social media-t pulu pala, tulu tala, meme share goron, mu benga, pun benga, ei sei so, ei hoto hissu ajibette. O gom jinissan ni share goro, proudly share goro. Ei video-gan bar bar, bar bar je hono platform-ot jittur share guriba. Ei dhoronor dega jai manuj, manjore manye pere han, dukko iye guri han, hosto guri han. Mui sigun aro hobatte semme tumi. Gorib manjor, je manuccho gam pele pele, mada tingini gam pele pele ham gocche gi, to sidu iye gocche, tui tare use guri garai tenga no doj. Ei tengaun suge hene buk guri. Senne dugi hosto guri heye manjor tenga pere hene, suji hene hi mone goroj tui? Ashirbad pebe, blessing pebe, moitri pebe na? Obhisap pebe de, gel dibekke monor dukko jontronattun ekkan iye. Munucchore sotto mone gel dile obhisap dile se obhisap. Gel dile oporad. Ekkore tara gelo no didok, to kormo pholan hudu jebe tui? Songsarot do bekkani onitto. Ikko je gari bari building uttede, moriyo jebe goi se pune pune se gari hini no oibo. BA pass, MA pass, head of the department, eguno ekko manuj o tumi. Ek belar ahar hini bana hakkunye ahar. Moriyo jebe, se BA pass-chan tor pune pune no jai. Moriyo jebe, se crorepoti-an to pune pune no jebo. Je sore o sore attun arambo obo goi aro ABCD-tun arambo goi. Senotte sikke dikke, man murjoda, political power, tenga poijer gomondi, dhon dolodor, ei jinisseni misuse no goccho. Gorib manjo tenga jara mari mari ho, pere pere ho, suji suji ho. Suji pebagoi, pebagoi tumi. Gorib munucchoror eto gam hocche, rot bolo, dhon suge hei no pariba tumi. Kormo phole honodin map di no pare. BA pass, MA pass, ei sei majon oni hoi. Morile hijeni pune pune jar tor. Je beginning-ottun dhori start gora poribo. Honna hor pai tui municchoro jinghaniyo pebe oine. Senotte senyo oporad no goccho manjore. Hone hare tenga di pai, hone hare suji pai, honna hare gabullone loi tenga no de, hoi bojor olo idot tuli tuli dibagoi, pijer guri guri dibagoi, ei iyegun pele. Ejo song pocchono jodi monanot doye koruna jagene jagei, idot tuli tuli jodi se tengaun jarogoi diye, dogoi diye oi, sujogoi diye oi, hiju na hiju oporadottun, pabottun je mukti oba hoi. Senotte ei ek belar ahar hakkonye. Ekko manuj BA pass oye, puroni MA pass, head of the department gorer, ei se gorer. Siyen pune pune no jai. Aro nuo guri ABCD-ttun arambo oide, sore sore-attun arambo oide, grassroot level-ottun arambo oide. Tar mane ei dhon, dolot, tenga, poije hakkonye ar ek belar ek somoyor one time only. Sei one time hakkonye songsaranot enei eto gorib dukke manjore perei no heyo tumi, suji no heyo. Bala no obo. Eman sugor enei, januar enei, hoto hiju enei, suji pelle hoi sen do aro hoito. Kormo, kormo phol. Eto dugi manye, sigon sagon municchoror, benne bille honorom, Homolananogor dokke jagarot. 1000 tenga loi gele 1000 to no no pai oi, gom ekko dos hocche municchoror. 1000, 2000 tenga, 3000 tenga lage ekbar bajar golle goi. Se jagat ekko manye ekdin ham guri arai 500 tenga pai, gam pele balai duk guri arai. Te sottun bhat khai, te sottun ton hai, te sottun habor subor uriye. Mok po, saba, lega pora, somaj no pai, bekkani gore se 500 tengattun. Hoto duk obo municchoror neye jinghani. Inire sip puccho. Gorib manjore suji no heyo, jonme jonme bikhari, nadong sara, gaj dhoille gaj ojorer, baj dhoille baj ojorer. Ei sara jinghani poja udiber, adot poja udiber jaga no tebak. Duge duge nadong sara sire ajere je je mori pebagoi. Jonme jonmandore. Bej parong bilinei, bol agede sendoi, hissu hoi no parede sendoi, ekka mere nilung, kujo mari nilung, ei sei guri nilung. Ei jinissani no hoccho. Pittimit emon ekkan jaga nei. Na antalikke, na samudda majje, na pabbatang pibarang pavicca, na vijjati so jagadippadeso yatha ditto muncheyo pavakamma. Antalikke space-o sidu geleyo kormo phol bugi pebogoi. Bot deri noi, Titan submarine-ot mojjon de manuj. Ei pani, somudro dubo jahajot geleyo je kormo phol bugi pebogoi. Agajot teleyo bugi pebo, gado bidire somi teleyo bugi pebo. Pabo kormo, kormo pholottun bajiber emon ekkan pirithibit jaga nei. Agajot ok, panit ok, gado bidire, surongo bidire ok. Pabo kormo pholottun baji no pariba. Manuj pere hene hei, suji hene hei baji no pariba. Ekko ekko igun sujo poribogoi, sujo poribogoi, kormo phole sujo baji dibo. Doye luo, manjore dan goro, dokkine goro. At least sen gori no parleyo, ham baji didai gorib manjore suji no heyo, pere no heyo, damun do. Jonme jonmantere norogot buk goriban ole nadong sara neye dukke jinghani, ei sara jinghani, ek duk sarile dosh duk, dosh duk sarile huri duk, edokke jinghani lab guribegoi manjore bej pire pire hele. Patturu turu ei video-an jittur pare share guriba, jittur pare share guriba. Bek poran bolar mongol ok, doye jagok, kolyan jagok, ei dhoronor moitri loi share guriba. Social evil. Juge juge powerful manye, dhoni manye, shokti bola manye, weak, nirdhoni gorib, igunore suji heyon. Jonme jonme iben ekkan jogonyo, grina guriber, hajor guriber, condemn guriber, bada guriber, ei dhoronor iben ekkan bichitro pap. Ei pabottun manuj mukti odok, moitri koruna jagok. Patturu turu.